ምነ ዲብ አስመረ ለመርከዙ ተለቪዝዮን ኤሪትርያ ደለ ዲብ ሀሌኩም ቃድረት ሰላመት ተከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መትቀበለት። እብ ወክድ ስቱድዮና አክባር ትግሬ ለልትቀረእ እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ከናይላ ሰዓት አክባር እግል እቀድምኩም ቱ። አክባር ለቀድም እግልኩም ዐብዱ ዑስማን አና። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር እቡ እግል ነስተብዴ። እስብዳልየት አቁርደት ለዐለ ነዋቅስ እግል ተአስኔ ጅህድ ወደ ክም ሀለ ሸርሐ። ዲብ ቅብለት በሐር ቀየሕ ቃኑን ክራይ አብያት ገብአ። ዲብ ውዛረት ርዝቅ በሐር ደርስ ክምሰል ሀበት ሸርሐ። ቡርኪናፋሶ ዐመልየት ክምሰል ገብአት ተአመረ። ኢራን ዐድዋ እግል ትሰለሕ ክምሰልቱ ተአመረ። አሜሪካ ወስዑድያ ውሱክ ዴሽ እስክ ስዑድያ ክምሰል ለአከው ተአመረ። እት ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ፣ እስብዳልየት አቁርደት ለዐለ ነዋቅስ እግል ባልሖት ሰነት ታመት ክድመት እግል መዋጥኒን እግል ሂበ ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ሚዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ዶክተር ወልዱ ዮሐንስ ሸርሐ። ህቱ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እግል ዕላቅ ለሳድፍ አምራድ እግል ሳረዮት ለትነስአት ከጥወት፣ ሐፋነት ለከልቅ ሐዳይስ ኣላት እንዴ መጽአ ፈሬዕ ዐመልያት ሰብ መቅደረት ሰበት ወዘዐቱ፣ እግል መዋጥኒን ሳድፍ ለዐለ መታክል ክምሰል ባልሐ አፍሀመ። ለእስብዳልየት ተሀይቦ ለዐለት ክድመት እግል ጠወሮት ጅህድ ለአተላሌ ክም ሀላ እንዴ አሸረ፣ ፈሀሞም ዲብ መትበርዖት ደም እምራድ ወመጅሁዳት ለአተላሌ ክም ሀላ፣ ፈሀም ምጅተማዕ እግል ወቀሎት ለገብእ ታውዕያት ወደርስ ለልትሐመድ ፍገሪት ክምሰል ረከበት ምኑ፣ እት መዳፍዐት ሕማም ስዕለት ዐባይ ወመላርየት ለሰጀለ ሰርገል ለልትሐመድ ክምሰልቱ ወደሐ። መትነፍዐት እተ ሀበወ ሐብሬ፣ እት እስብዳልየት ረክቦ ለህለው ክድመት ዲብ ትትሓየስ መጽእ ክምሰል ህሌት እንዴ አሸረው፣ ምን ቅሩብ ለእግሉ ለሐዙ ክድመት ረክቦ ክም ሀለው እንዴ ሸርሐው፣ ኩሉ ምኖም ለልጠለቡ እግል ለአትምሞ ዱልያም ክምሰልቶም ወደሐው። እስብዳልየት ምዴርየት አቁርደት፣ ምን ምዴርያት አቁርደት፣ ክምሰልሁመ ምን እዳራት ደዋይሕ መንሱራ፣ ሰልዓ ወድጌ ለመጽኦ መዋጥኒን ክድመት ለተሀይብ ዕያደት ተ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ፈዓልየት ክራይ አብያት ለከስስ መምርሕ ሐዲስ ውዛረት ሕኩመት አቃሊም 76 ምእተይት ክምሰል በጽሐ፣ መስኡል መክተብ ክራይ አብያት ዲብ አቅሊም አሰይድ ዐሊ ሐሰን ሐበረ። ምስል ኤሪና እተ ወደያ መቃበለት አሰይድ ዐሊ፣ ሕኩመት ዲብ መዳይን ወሽቢህ መዳይን ለጸንሐ ቀይድ ለአለቡ ዐውል ክራይ አብያት ሰከን ወተጃረት፣ ዲብ መናበረት ሸዐብ ለከልቆ ጨቅጥ ዲብ ከብድ ሰበት መጽአ ለሓለት ሕኩመት ቀየመት እትፋቅየት ቃኑን እግል ልግባእ ወዐውል ሕዱድ እግል ለህሌ ክምሰል ቀረረ፣ እሊ ህኒ ዲብ ለፋይሐ ድዋራት ሰኒ ልትሰርገል ክም ሀላ ወደሐ። እት ባጽዕ፣ ግንደዕ፣ አፍዐበት፣ ናቅፈ፣ ቅሮራ፣ ክምሰልሁመ ሰብ አብያት እብ አሳስለ ወደወ እትፋቅየት ቃኑን ዋጅቦም ዳፍዖ ክም ሀለው፣ እሊ ህኒ ዲብ ረአስለ ዲብ መናበረት መጽእ ለዐለ መርሀዮ ሕኩመት ደረይብ እብ ዋጅብ እንዴ ጃምዐ ቅርዱ ለአተምም ክም ሀላ ተአመረ። ሐዲስ እትፋቅያት ክራይ አብያት ዲብ 10 ምዴርያት ዲብ ፍዕል ውዕል ሀላ ለቤለ አሰይድ ዐሊ፣ አስክ 2650 ሰብ አብያት እትፋቅያት ቃኑን እንዴ ወደው፣ እግል መትካርየት እበ ትቀረረ ዐውል ለዳፍዖ ክም ሀለው እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ሹቅል ላኪን ወሲቀት ቃኑን በህለት ላቦራቶሪ ለአለቡ አብያት ክምሰል ረክበው፣ ገሌሁመ ሰብኡ አውመ ወካይሉ ለኢትረከበ አብያት ሰበት ሀላ መስኡልየት ለረፍዖ እግል ልትረከቦ ስዱድ ክምሰልቱ አፍሀመ። እት ምዴርያት መካትብ እተይ ቀበት ዐድ ሰበት ይሀላመ፣ መትካርየት ለወጅቦም ደረይብ እግል ልድፍዖ ቀድሮ ክምሰል ይሀለው ሐበረ። አብያት ሕኩመት እበ ከስስ ህኒ አሰይድ ዐሊ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ እብ አሳስ አዋጅ መትካርየት ወሰብ አብያት ለተአጀረ 2321 እግል ሰከን 370 እግል መአሰሳት ለገብአ አብያት ክም ሀላ እተዩ ሄኒ ዲብ ገበይ መክተብ ክራይ አብያት ክምሰል ልጃመዕ እንደ ሐበረ አሳናይ ለለትሐዝዮ ክምሰልቱ ሸርሐ። ፈሬዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ምግብ፣ ዲብ አብያት ምዴርያት ጋላ ነፍሒ ዲብ አንሰሶት ዓሳታት ዲብ ማይ ጥዑም ክምሰልሁመ ዲብ መውነት ስጋ ዓሳ ለረከዘ ደርስ ዲብ ዮም 12 ኦክቶበር ሀበ። እተ ወካይል ለትፈናተው ዐዶታት ወአንፋር መሓብር ተዓውን መፍርየት ዓሳ ዲብ ማይ ጥዑም ለሻረከው እቱ ደርስ፣ መስኡል ለፈሬዕ አሰይድ ኤሳው ትኩእ፣ ስጋ ዓሳ ዔማት ፕሮቲን ሰበት ቱ፣ ድዋራት ከዛናት ለሀለያ ዐዶታት ለሀላ እግለን በክት ወርዝቅ ዔማት ነብራ ክምሰል ዒን እተይ እግል ልትናፋዕ ቡ አትፋቀደ። አፍረዐት መራቀበት ሙታብዐት ሰላም ዓሳ ወመአሰሳት ርክስ ዓሳ ምስል መትነፍዖቱ አጊድ ሰበት ከርብ፣ እብ ነዳፈት እግል ልትጸበጥ ወእብ ሻፍግ እግል ልሽቄ ሄኒ አትፋቀደው። ሙዲር ምዴርየት ጋላ ነፍሒ አሰይድ መሓሪ ዮሐንስ፣ ወኪል ሐርስ ወምድር አቅሊም ምግብ አሰይድ እስራት ሀይለ፣ ከዛናት ምን ኬንላ እግል አዳም ወንዋይ ለለሀይቡ ደማነት ማይ ዲብ አድመኖት ነብረ ዓሳ ዶር ክምሰል በን፣ ለእት ድዋርለ ከዛናት ለህለየ ዐዶታት እብ ነዳፈት እግል ልጽቦጠን ወምን ጨበል እግል ለአድሑነን አትፋቀደው። እታ ምናሰበት ወራታት ከዘኖት ዓሳ ለረከዘ ምህሮ ሰብ መቅደረት ተሀየበ። እብ ብዕድ እንክር እትላ ምናሰበት ዲብ ጥልያን ዝያድ ሰር ዘበን ለነብረት ምን ስካን መርሓኖ አሰይደ ግደይ ሳህለ፣ ዲብ ሹቅል ጽርግያ ዐዲ ጓዕዳድ ቤት ገርጊሽ ለትፈረረው ሸቃላ ሕራብ ወዴት እግሎም። እት እምትሓን ሸሃደት ካልኣይት ደረጀት ናይ ሸሃደት ንቅጣት ለአምጸው አንፋር 32 ደውረት ክድመት ወጠን ሳዋ እንደ ትከረው ዲብ መርከዝ ተእሂል ምህነት እንደ አተው፣ ለእቡ ደርሶ መጃላት እንደ ሐረው ድራሰቶም ክምሰል አንበተው ወኪል ኤሪና ምን ሳዋ ሐበራ። ዲብ ዮም 7 ኦክቶበር ዲባ ገብአት ናይ ሕርያን መጃላት ወራታት ምዲር መርከዝ ተእሂል ምህነት ሙደርስ ተስፋይ ተወልደ፣ ደረሳ ለበክት እብ ዋጅብ እግል ልትናፈዖ እቡ እንደ አትፋቀዳ መዳላይ ለመርከዝ አከዳ። ቃይድ መርከዝ ተድሪብ ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግደ እብ ጀህቱ፣ ቀደሞም ለዐላ ደውራት እባ ከስስ ምህነት ዲብ በርናምጃት ብና ወጠን ለልትሐመድ ዶር ቀድሞ ክም ሀለው እንደ ሐበራ፣ ምራድ ወካድም እግደ አድዋሮም እግል ልግባእ መክራ። መርከዝ ተእሂል ምህነት ሳዋ ዲበ መጃላት ብና፣ ቴክኖሎጂ ብና ወተጃረት ክምሰልሁመ እዳረት ለትከምክም፣ ተእሂል ዓም አሽቃል ሐጺን፣ ጸሬብ ዕጨይ፣ ዕሉም ዐነድር፣ ጸሬብ ሐጺን፣ ብና ዓም፣ ከርሀበት፣ አስነዮት ወሸበካት ኮምፒተር፣ ኤለክትሮኒክስ፣ አሳናይ ተላጃት፣ አውቶ መካኒክ፣ ተክጢጥ ዕሉም ወሕሳብ ክምሰልሁመ ሰክሬታርየት ክልኤ ሰነት ምህነት ለለደርስ ቱ። እትለ ሰነት እላ ለመርከዝ 1121 ደረሳይ ካልአይት ደረጀት፣ 572 አንሳት ለብእቶም 1286 ደረሳይ ህኒ ካልአይት ሰነት፣ እብ ዓመት 2407 ደረሳይ ሀለው ዲቡ። እት እዳረት ደዋይሕ መለብሶ ምዴርየት ሐልሐል፣ መሕገዝ አፍሱል እግል ለቅለል መባደረት ክምሰል ነሰአት ወኪል ኤሬና ሐበራ። ለልትሸቀ ሀላ ናይ ዶሉ አፍሱል ዐሪሽ ምን መገብኢ ሰበቅ እበ ሀላ ፈህም ሸዐብ ለለርኤ ቱ እንደ ቤላ እስታዝ መሐመድ ሓምድ፣ ለሀላ ብዝሔ ደረሳ እግል ልትከበት፣ ምን አግሎ ተዕሊም ለተርፍ ጅነ እግል ኢለህሌ ለሰደ ክምሰልቱ ሐበራ። ለእብ ጅህድ ስካን እዳረት ደዋይሕ መለብሶ ለሸቀ 15 አፍሱል እግል ረውደት፣ አወለይት ደረጀት ወራዐዮት ክምሰል ከምክም ሄኒ፣ ወእስክ እላ 860 ደረሳይ ክቡት ክም ሀላ አከዳ። ቀድየት ተዕሊም እግል ሕኩመት ሌጠ ለትተርፍ እንዴ ኢትገብእ መስኡልየት ኩሉ ምጅተማዕ ክምሰልታ ለሸርሐው ኤሬነ ለሰአለቶም ዋልዴን፣ ሐድ ቅድረቶም እግል ልውደው ዱሉያም ክምሰልቶም አከደው። ዲብ እዳረት ደዋይሕ መለብሶ፣ እግል ሐድ 3000 ደረሳ ክድመት ለልሀይባ ሐቴ ረውደት፣ ሰለስ ረውደት መዓያ፣ ክልኤ መድረሰት መአንብተይት ወሐቴ ናይ ምግበይት ወካልአይት ደረጀት መዳርስ ሀለያ። ሐይሳም መትቀብለት፣ አክባር ዐድ እትለ ተምም ሀላ፣ ሐቆላ ንትዐዴ እት አክባር ካርጅ። እት ቡርኪናፋሶ፣ እርሃቢይን ዲብ ምስግድ እበ ወደው ዐመልያት ምን ልውሕዶ 15 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወብዕዳም ብዝሓም ክምሰል ተሓከረው ሰብ ሰልጠት አምን እንዴ አሸረየ ወሳይል እዕላም ሸርሐያ። እታ ዲብ ዮም 11 ኦክቶበር ዲብ ላምሲ ለትትበሀል ዐድ እባ ገብአ ህጁም ለአሰልሓም ዲብ ከርስ ለምስግድ እንዴ አተው እበ ወደው ህጁማት ለጀሪመት ክምሰል ገብአት ወሳይል እዕላም ሸርሐያ። ሕኩመት ቡርኪናፋሶ እታ ባካት እዴ ክምሰል ባ ለነድአቶ፣ ምነ እርሃብ ለፈግረው እት ግዋረ ድወል ክምሰል ለጅአው ዔማታት ሐበረያ። እት ቡርኪናፋሶ ዲብ ሰነት 2015 እንዴ አታ ገብእ ለሀለ ዐመልያት እርሃብ እብ አላፍ ለልትዐለቦ ብርጌስ ክምሰል ቀተለው፣ እግለ ሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀሃት ለሐብሮ። እበ ለጀሬት ዐመልየት ዝያድ 250,000 ስካን ለባካት ክምሰል ሸዐተረው ለሸርሐት መነዘመት መጅልስ ቅራን፣ ዲብ ረይም ብሩር ለሀላ መአሰሳት ተዕሊም ወዓፍየት ክምሰል ነዲ ዔማታት ወደሐው። እተ ሐልፈት ሳምን ዲብ ቅብለት እንክር ለዐድ ለህሌት መአሰሰት ደሀብ እባ ገብአ ህጁም 20 አንፋር ክምሰል ቀተለው ለልትፈቀድ ቱ። ቃኢድ ሰውረት ኢራን አየቱላሂ ዐሊ ከማኒ፣ ዴሽ ዐዱ ጽዋር ጥዉር እግል ልትዐንደቅ ወእግል ለአፍሬ ክምሰልቱ ላካ። አየቱላሂ ዐሊ ዲብ ዮም 12 ኦክቶበር ዲብ መዲነት ጠህራን እታ ህሌት ጀማዐት ዴሽ እተ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ሰውረት ኢራን ምስል ወክድ ለገይስ እብ መቅደረት ኢራን ለሸቀ ስላሕ እግል ልትዐንደቆ ፋና። እትሊ ወክድ እሊ ሐረስ ሰውረት ኢራን ዲብ ከርስ ወእት ከደን ለሀላ እግሉ ዶር እብ ቀሎ ቀሎ ክምሰል ኢልትረአ እንደ አሸረ፣ እብ አሜሪካ ትትነሰእ ለህሌት ናይ ክርየት ወጻብኢት እግል ጋብሆት ሒለቱ እግል ለአዳቅብ ክምሰል ሰደዩ አትአመረ። ግራላ ዲብ ዮም 14 ሰብተምበር እት አራምኮ ለገብአት ዐመልየት አሜሪካ፣ ስዑድያ፣ ብሪጣንያ፣ ፈረንሳ፣ ጀርመን እብ ኢራን ክምሰል ገብአ ለሀይባሁ ለዐለ ሸሬሕ ምን ከሊጅ ዐረብ ዲብ እኪት ሓለት ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለሐብሮ። አሜሪካ ክና ለመስል ዐመልያት እግል ትጋብህ ዴሽ ወጽዋር እስክ ስዑድያ ትነድእ ክምሰል ህሌት ለልትአመር ቱ። እሊ ክና ዲብ ሀላ፣ ርኢስ ውዘራእ ፓኪስታን ዑምራን ካን ዲበ ፍንጌ ኢራን ወስዑድያ ለሀላ ክላፍ እግል ባልሖት መጅሁዳት ወደ ክም ሀላ ለልትአመር ቱ። ለተመጽእ አተላታ ምን ኢራን እስክ ስዑድያ እግል ሊጊስ ክምሰልቱ ሰብ ሰልጣት ክልኢተን ለደውለት ሸርሖ። አሜሪካ እስክ ስዑድያ 1800 ዐሳክር እግል ትንደእ ክምሰልቱ ሸርሐ። ለደማን መዋጥኒን ወመሳልሕ አሜሪካ እግል አድመኖት ለሀደፉ ክምሰልቱ ለሸርሐ በርናምጅ፣ ህጁም ጥያራት እግል ዳፍዖት ለሸምል ክምሰልቱ ተአመረ። እላ ሰደይት ሐቆላ ዮም 14 ሰብተምበር ዲብ ረአስ መአሰሰት ፒትሮል ስዑድያ ለጀራ ህጁም እግል ኢልትደገም እግል ዳፍዖት ቱ። እብ ስዑድያ ወአሜሪካ ለትቀደመት እተ ሸክወት ለትነክር ኢራን፣ እላ ከጥወት እላ እግላ ህሌት ሓለት አምን ለመንጠቀት ለትኬልማ ተ እት ትብል ዐገበታ። እበ ዲበ ሐልፋ ወርሕ ሰብተምበር ዲብ ረአስ እግዳ መትጫረይ ብትሮል ስዑድያ ለጀረ ህጁም፣ እድንያ ዕዳጋ ብትሮል እደ ክምሰል ገበት እቱ ለልትአመር ቱ። ሓይሳም ወሓይሳት መትቀብለት፣ ናይ ላሳት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ፣ ምስል ለተሌ በርናምጃትና ምሴት ኬር ወበርከት።